Guys, apa bagus ini kerja di? Makin mak gosip, tidak ada gosip baruku. Sempat kau berdua ada gosip barunu? Si paling ratu gosip dende. Tidak ada saya gosipku, sempat i Egi ada do. Pada moki, iya to dek gaga kasi. Tapi di mana ki i Gina? Barusanna belum pi datang. Iyo di, pergi mana ngare itu orang dende. Ada mungkin na pergi do, jadi tidak ke sini ki. Eh, ada pernah lihat ki itu yang dua ka? Ipang sama Callu. Iyo, lo dengan ngare do kasi, tidak pernah mi kuliat. Iya, saya juga ndak pernah mi kuliat itu cowok berkarakter ia. Wih, are dua i pasti narindukan itu cowok-cowok jam sange. Weh, iya narindukan ni. Tidak ji dulu deh. Tidak dirindukan ji, cuma lain-lain tong do dirasa kalau tidak ada ganggu ki. Ele, si alasan sange Indo orang iya kai. Aja na pale kalau tidak mau ko percaya. Eh, Kak Egi, kemarin toh ketemu ka lagi preman ia, mau ka lagi namintaki uang. Di mana ko lagi ketemu itu preman ia? Di sana, di pinggir jalan, kebetulan ada pengemis. Jadi kukasih uang pengemis ia. Tappa ro kasi doina elok diala. Wih, tapi tidak diambil ji uangna itu kodong pengemis ia? Tidak ji, ka langsung ki teriak semua jadi lari ki. Coba engka ka tu di, pasti kukaratei. Loko-loko toi ulunna ha. Majak tu lagi kalau magemput tau eh. Masing gak sih korok kai tapi? Tidak ji, tapi ka merasa ko tidak apa-apa ji. Dek ro kai nissengi. Pole ka magguru karate di Jawa. Tapi siapa tahu pergi jako belajar bikin sate, ongol. Seharusnya di Korea ko lao magguru karate, tania di Jawa, ongol paha. Ko bawang na patuju, iya aga kupau. Ah, sepi pa ia do. Tidak ada ki Ipang. Mau ka pergi ganggu betina ia, bahaya kalau sendiri ja, nanti namakan ka. Ah, Ipang, Ipang, kenapa kau pergi do? Sendiri ma itu. Iko biasa jadi anu di, sok-sok pahlawan. Buang remoton di ha, de gaga silonnu. Onro ko. Engka si preman carru bue. Anu oke di. Semoi. Daerahku kere. Beh, engka to daerah kekuasaannu di. Tapi napannu sialealenu mi? Dege ro silonnu si pada arang tampurung. Itu mi sih galau ka do. Wah, sok-sok to galau. Mangga memang i ro silonnu do? Pergi ki. Natinggalkan ka, jadi sendiri mami ka. Ini tidak bisa pergi ganggu betina ia. Wih, kasihan, galau betulan ko. Berarti kalau begitu, jangan mi pale kuminta uangnu deh. Iyo, kenapa ko sering minta-minta uang kau dah? Masih bisa jako kerja. Eh, dongo kaya he. De ko makkita preman lao majjama. Preman itu lao mi mala doi, pakkoro. Iyo, begitu memang. Tapi kau preman tidak tahu diri. Karena kau anak-anak ji sering numintaki uang. Weh, kutanya ko di, kalau preman itu sembarang ji namintaki, mau yang anak-anak, orang dewasa, nenek-nenek tua, yang penting banyak uangna. Begitu dibilang preman. Beh, kenapa Callu itu sama preman ia? Wih kasiang, sempat mau lagi dipajak. Mending saya pergi tolong ki deh. Weh, preman tidak ditakuti. Mau ko lagi minta uang di cowok berkarakter ia? Tidak. Diam mo ko Callu. Jangan mo ko bicara. Saya pa bereskan ini preman ia. Weh, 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 weh. Apa weh, weh? Kau itu tidak ada mentong malunu, minta-minta ji sering nukerja. Eh, sibuk. Kenapa itu mulutnu dari tadi pa busa-busa? Ndak capek ko itu cerita? Eh, diam mo ko, mau ka selamatkan ko itu dari preman ia. Eh, kutanya ko nah, itu preman ia tidak naganggu ja. Malahan nadengar curhatku karena galau ka. Galau kenapa ko do? Natinggalkan Ipang, sepi pa hidupku ia. Eh, selesaikan mi pale kau urusan rumah tangganu berdua di, pergi ma sa cari jatah preman. Wih, lawan ni preman carru ia. Magawa do, na selesai ko. Jangan ko tahan ka di situ, mau ka pergi. Siapa baik mau tahan ko do? Pergi mo ko saja. Eh, ada ko pale di sini berdua. Tapi kenapa ko kau cowok tairang? Na kayak galau ko dilihat. Wih, apa mau ini ka lagi ia? Kepo sekali. Magi wa ko kepo ka do? Terserah saya, mau ka kepo atau bagaimana. Kenapa kau begitu tanja'nu, Callu? Kukira saya begini mentong tanja'ku do, magemara, dan pastinya berkarakter. Tapi kayak galau ko sedding kuliat do. Iyo, galau ka, gara-gara tidak ada mi Ipang do, ndak hebat sedding. Ke mana memang ki itu Ipang do? Tidak kutahu juga, apa tidak bilang-bilang tongi di saya na pergi. Alhamdulillah, berkurang i lagi satu cowok tairang ia. Jangko tai begitu, Egi. Ka biar matairang begitu, tetap tonji temanta. Jangko sembarang bilang kau. Tairang begitu temanku, tapi banyak tonji cari i. Nyenyep ini ya deh. Apa na kau pemulai dah? Jangan mo ko bertengkar di situ. Biar mi di situ bertengkar, Gina, ada tong seng ditonton. Bagaimana di situ, Ima? Cocok, Kak Feby. Kalau saya, i Callu andalangku. Kalau kita ia, Kak Feby, siapa andalanta? Kalau saya, i Egi, apa na macerreng. Di mana-mana itu orang macerreng pasti jago. Kenapa ko pale kau berdua tidak siambak ko do? Coba saya, ai. Aja na kuti ko mak ganti lah ko jo. Coba saya do. Pegang pakai telinga Callu. Eh, kutanya ko di. Saya itu tidak mau ka bertengkar sama perempuan. Harga diri, bos. Perempuan itu dijaga, bukan disakiti. Sakit ko, Callu? Barusannu bagus nubilang, biasanu nubele-belean jaki. Ada tonji tu sisi baikku. Jadi, jangan ko berpikiran jelek terus sama saya. Karena biasana to, sering jaki nubilang-bilangi. Eh, sudah mi, sudah mi, jangan mo ko perebutkan ka. Siapa ngare perebutkan ko, pede kali ko kemase. Oh, kukira saya do. Tapi tidak baik tong di ko tidak ada Ipang. Rindu ka sedding dipanggil betina berkara. Iya di, saya rindu ka juga. Tapi semoga take video nanti ada mi. Iyo, kasihan, ka tidak ada sedding ditemani bertengkar. Jadi bagaimana ini endingnya film ia? Pergi maki saja, selesai.